Ok neli nemoua in tlaltikpak. Anochipa tlaltikpak. San achika ya nikan. Tel ka chalchiwitl no shamani. No teokuitlatl in tlapani. No ketsali postek. Anochipa tlaltikpak. San achika ye nikan. In Meshiko tlakame, chingones ashkan iwan in mikistli.